Hebre ni kaw shagun dat ai laika daw 5, kaji 8 hte 9. Kasha wa teng nga ai rai timung, nni nkri hkrum ai hte madat mara ai lam sharin la yu ai. Dai hte hkum tsup wa lu ngut jang, shi gaw shi a ga madat mara ai ni yawng mayawng a matu, htani htana hkye hkrang la ai a npawt tai wa ai hte. Mungga madat hkawp jin ban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga. Hkristu a marang e sha ngu ai mungga kanyan daw 34 hte n-gun bai la ga. Lahta na mungga npawt chyum daw hpe yu dat yang, Kawa Karai gaw shi hte hkrang bung hpan tawn da ai shinggyim masha ni hpe bai hkye hkrang la ai magam yi ngam hta, Kasha Yesu gara hku shang lawm sai hpe pra pra htawng madun nga ai. Madu Yesu gaw shi hkum shi Karai Kasha pyi re nga nna, sumsing hta ningngai nga let, hpung shingkang atsam hte masha hpe hkye ai n re. Kawa a mahkyen masing nga ai hte maren, tup hkrak hkam la yin la madat mara nna, anhte hpe hkye hkrang shaw ai re. Mungkan shinggyim masha ni hpe hkye la lu na matu, Madu Yesu gaw sumsing prat, sumsing arawng, sumsing shingkang ni tawn kau da ai, shagrit shanyem nna masha sa tai ai, masha prat a dwi sau hka hkup hkri jap, yawn kabu hkrap mani lam ni rai nga ai, masha hta byin hkrum chye ai mayak ni sha n-ga, wudang ntsa na tsinyam du hkra hkam la hkam sha hkam mana lai wa sai. Shinggyim masha prat hpe atsawm chye na dinghkren hkra tatut lai di ai arang bang sai sha n-ga, anhte yubak hka hpe mung, wudang ntsa e htani htana a matu atsai awai wa ya sai hte, si du hpe padang dip da nna she, Kawa Karai a hkra maga sumsing tingnyang e bai wa sai. Madu Yesu dai zawn grit nyem hkam, yak hkak jam jau hkam, nni nkri hte si hkam hkra madat mara ai gaw, Kawa hte masha hpe tsawra ai re. Madat mara lam hta jahpu manu nga ai zawn, tsawra lam hta mung machyi hkam lam rawng nga ai. Kawa Karai hte masha hpe tsawra ai Yesu gaw, madat mara lam nga ai hte maren, Madu Yesu a hkye hkrang la chyeju hkap la nga sai ni anhte hta mung, madat mara lam nga ra ai. Madat mara lam n nga yang gaw, jet ai kamsham lam n re. Karai ga hpe lale Satan a ga madat, Satan a masha tai Karai hte hpyen rai mat sai shinggyim masha ni hpe, bai hkye la hkrang shaw ai magam amu n loi la ai. Karai Kasha nan hkum shan dagraw nna sat si hkam ra hkra jahpu manu kaba ai. Rai tim, anhte matu kabu arawng la hpa gaw, masha n dang di ai bungli daw hpe Madu Yesu galaw kau ya ngut sai majaw, shi matsun hte ladat ni hpe madat mara hkan sa let, matut shang lawm na sha ra nga sai. Karai ra ai mung dai sha re hpe anhte dum ga ai kun? Chye na ga ai kun? Mungkan masha yawng a matu Madu Yesu nan si hkam let, si du hpe awng padang nna hkye la da sai chyeju gam bum gaw, Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai ni yawng hkam sha mai nga sai lam, n chye n na shi ai ni grai naw nga ai. De a matu Karai Kasang gaw nang ngai hpe ra nga ai, ra nga ai. Karai Kasang gaw shi hpe madat mara ai ni hte rau, shi a sasana amu magam shachyen shaja nga ting yang re, nang ngai gade daram madat mara nga sai kun? Nang ngai ndai dinghta ga e naw sak hkrung nga ai gaw, Karai mying ningsang hte sasana magam a matu re hpe dum nga ra ai. Hpa majaw nga yang, masha gaw Yesu Hkristu a marang e sha yubak kaw na lawt ngarai de n sa ra sai sha, sumsing mungdan hta Yehowa Karai Kasang hte rau bai shanu lu na rai nga ai, ngu nna kabu hpa mungga len shalai dat nngai. Na la sai ni yawng hpe Chyoi pra Wenyi Karai grau na jahkawn jat ya nga u ga, bai hkrum ga. Nang hta lai kadai tsaw myit hpring ai n nga, Karai Ju tsawra nga. Nang hta lai kadai ngai hpe hkye ai n Yesu chyu sha ngai hpe hkye la. Yesu ngai hpe grai tsawra, si hkam let ngai hpe hkye la, prat ting sa ngai hte rau nga nga ai wa. Yesu e, nang nye madu, nye hkawhkam, nye Karai wa, nye a prat, nye a sak nang rai, nye shawng lam nang rai. Nang hta lai kadai tsaw myin hpring ai nna, Karai chyu tsawra nga. Nang hta lai kadai ngai hpe hkye ai nna, Yesu chyu sha nga.